ܒܕܐܗܐ ܝܘܡܐ ܒܪܝܟܐ ܕܝܠܗ ܒܝܘܐ ܚܕܒܫܒܐ ܫܬܐ ܕܩܝܛܐ، ܘܗܪ ܒܕܗܝ ܥܕܢܐ ܐܚܢܢ ܐܕܝܘܡ ܒܥܒܕܐ ܝܘܚ ܫܗܪܐ ܝܢ ܕܘܟܪܢܐ ܕܒܬܘܠܬܐ ܩܕܝܫܬܐ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܪܥܝܬܐ ܕܡܪܝ ܬܐܘܡܐ ܓܘ Stockholm. ܩܒܘܠ ܒܫܝܢܐ ܪܒܐ ܩܫܝܫܐ ܐܢܛܘܐܢ، ܪܒܐ ܒܫܝܢܐ ܐܬܐ ܠܗ ܡܢ Chicago، ܠܐܪ̈ܚܢ ܕܝܢܐ ܐܬܝܐ ܡܢ ܕܘܟܢ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ. ܗܪ ܒܕܗܝ ܥܕܢܐ ܡܩܪܘܒܐ ܝܘܢ ܒܣܡܬܐ ܕܪܫܐ ܩܐ ܐܒܗ̈ܐ ܘܚܙܡܢ̈ܐ ܕܥܢܝܕ̈ܐ ܕܐܕܝܘܡ ܫܡܢܝܗܝ ܡܘܬܚܪܐ ܠܢ ܓܘ ܪܙܐ ܐܠܗܝܐ. ܐܕܝܘܡ ܗܡܙܡܬܝ ܒܬ ܗܘܝܐ ܒܣ ܕܡܪܬܝ ܡܪܝܡ. ممكن ܫܘܡܗܐ ܝܢ ܐܗܐ title ܒܬ ܝܗܒܢ ܩܐ ܕܝܗ عنوان ܪܙܐ ܕܓܘܪܘܣܐ ܕܡܪܝܡ، ܝܢ سر عظمة مريم، ܝܢ Secret of Mary's Greatness. ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ، ܡܢܝ ܝܠܗ ܐܗܐ ܡܪܝܡ؟ ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܥܕܢܬ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܗܘܡܙܡܚ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܒܣ ܕܡܪܬܝ ܡܪܝܡ. ܪܒܐ ܡܢܘܟܘܢ ܒܠܕ ܝܬܘܢ ܒܝܗ. ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܚ ܟܠܢ ܩܕ ܝܗܘܐ ܚܕܐ ܒܪܬܐ، ممكن ܐܒܗܘܗ ܡܝܬܐ ܝܗܘܐ، ܫܡܐ ܕܒܒܘܗ ܝܘܢܟܪ ܘܫܡܐ ܕܝܡܘܗ ܕܝܢܐ، ܚܪܬܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܫܘܚܠܦܐ ܠܚܢܐ. ܝܗܘܐ ܚܕܐ ܒܪܬܐ ܪܒܐ ܣܘܪܬܐ، ܓܘ 14 ܫܢ̈ܐ ܙܘܕܐ ܒܨܘܪܐ. ܚܝܘܗ ܟܠܗ ܡܘܥܒܪܬܐ ܝܠܗ ܓܘ ܗܝܟܠܐ، ܚܝܘܗ ܡܘܥܒܪܬܐ ܝܠܗ ܓܘ ܨܠܘܬܐ ܘܩܘܪܒܝܘܬܗ ܠܓܒܐ ܕܐܠܗܐ. ܐܝ ܝܠܗ ܕܩܕ ܐܠܗܐ ܚܩܪܐ ܠܫܡܗ ܩܕܝܫܐ ܩܕ ܡܢ ܥܠܡ ܩܡ ܓܒܝ ܠܗ. ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܐܫܥܝܐ ܢܒܝܐ ܢܒܘܝܐ ܝܠܗ ܘܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ: ܗܐ ܒܬܘܠܬܐ ܒܬ ܒܛܢܐ ܘܒܬ ܗܨܠܐ ܒܪܘܢܐ. ܐܗܐ ܒܬܘܠܬܐ ܝܠܗ ܦܪܝܫܬܐ. ܐܗܐ ܒܬܘܠܬܐ ܝܠܗ ܚܕܐ ܒܪܬܐ ܩܕ ܐܠܗܐ ܒܨܒܝܢܗ ܩܕܝܫܐ ܩܡ ܒܣܡܐ ܠܗ ܩܕ ܡܢܗ ܫܩܠ ܐܢܫܘܬܐ، تجسد ܥܒܕ ܘܚܕܪ ܓܘܢ ܘܦܐܫ ܩܪܝܐ ܥܡܢܘܐܝܠ، ܗܢܘ ܕܝܢ ܥܡܢ ܐܠܗܐ. ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ، ܡܪܝܡ ܝܥܢܝ ܥܠܝܬܐ، ܪܡܬܐ، ܫܡܗ ܝܠܗ ܐܗܐ ܡܥܢܝܐ ܕܝܗ. ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܚܝܬܐ ܝܠܗ ܒܚܕܟܡܐ ܫܢ̈ܐ ܕܕܟܝܘܬܐ ܘܕܩܕܝܫܘܬܐ، ܘܓܘ ܕܐܗܐ ܫܢ̈ܐ ܕܣܘܪܘܬܗ ܩܕ ܐܝ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܒܛܢܬܐ ܡܢ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ. ܘܒܬ ܚܙܚ ܗܡܫܐ ܓܘ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܐܝܡܢ ܕܡܠܐܟܐ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܠܟܣܠܗ، ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܡܢܗ، ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܗ ܒܬ ܦܝܫܠܟܝ ܡܘܫܟܚܬܐ ܫܦܩܬ ܠܘܬ ܐܠܗܐ. ܚܕܐ نعمة ܡܘܫܟܚܠܟܝ ܐܬܝ. ܘܐܗܐ نعمة ܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ ܩܕ ܐܢܬܝ ܒܬ ܗܘܝܬܝ ܝܡܐ ܕܦܪܘܩܐ. So ܚܕܐ ܒܪܬܐ ܣܘܪܬܐ ܝܠܗ ܓܘ 17، 16 ܫܢ̈ܐ، 15 ܫܢ̈ܐ، ܟܝܢܝܬܐ ܝܠܗ ܒܬ ܒܩܪܐ، ܐܢܐ ܕܐܟܝ، ܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܓܒܝܪܬܐ، ܕܐܟܝ ܒܬ ܗܘܝ ܠܝ ܝܠ̈ܐ؟ So ܡܠܐܟܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ، ܡܠܘܦܐ ܝܠܗ ܩܕ ܗܘ ܕܦܐܫ ܡܢܟܝ ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܡܢ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ. ܠܐ ܝܠܗ ܚܕ إنسان عادي، ܠܐ ܝܠܗ ܡܢ ܓܢܣܐ ܐܢܫܝܐ، ܐܠܐ ܡܢ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܝܠܗ. ܐܝܢܐ ܐܢܫܘܬܗ ܝܠܗ ܡܢܟܝ. ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܐܝܡܢ ܕܗܨܘܠܐ ܝܠܗ ܩܐ ܡܫܝܚܐ ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܡܢܗ ܓܘ ܕܡܬܚܐ ܕ33 ܫܢ̈ܐ، ܘܚܕܟܡܐ ܟܐ ܐܡܪܝ ܩܕ ܒܡܝܬܐ ܝܠܗ ܐܝܢ ܓܘ ܥܘܡܪܗ 52 ܫܢ̈ܐ. ܐܝܬܢ ܡܠܦܢܘܝܬ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܐܪܬܕܘܟܣܝ̈ܐ ܒܬ ܐܡܪܝ ܩܕ ܦܓܪܗ ܒܝܘܡܐ ܕܬܠܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܦܝܫܐ ܚܙܝܐ. ܓܘ ܥܕܬܐ ܩܬܘܠܝܩܝܬܐ ܐܝܬܠܗܘܢ ܚܕ مفهوم ܐܚܪܬܐ، ܐܝܬܠܗܘܢ ܚܕ dogma ܐܚܪܬܐ ܩܕ ܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܡܘܣܩܬܐ. ܓܘ ܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ ܐܚܢܢ ܗܡܫܐ ܟܐ ܗܡܙܡܚ ܟܐ ܐܡܪܚ ܩܕ ܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܡܘܢܝܚܬܐ ܝܠܗ، ܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܚܘܡܝܬܐ، ܛܘܡܪܬܐ، ܗܝܟ ܚܕ ܠܐ ܝܕܥ ܒܝܬ ܩܒܘܪܗ ܐܝܟܐ ܝܠܗ. ܚܕܟܡܐ ܟܐ ܐܡܪܝ ܩܕ ܝܠܗ ܓܘ ܐܦܣܘܣ ܝܢ ܓܘ ܬܘܪܟܝܐ ܕܐܕܝܘܡ. ܣܒܒ ܝܘܚܢܢ ܗܘ ܝܠܗ ܕܩܡ ܫܩܠ ܠܗ، ܗܘ ܬܠܡܝܕܐ ܣܘܪܐ، ܩܡ ܬܓܒܪ ܠܗ ܐܝܡܢ ܕܡܫܝܚܐ ܒܡܝܬܐ ܝܠܗ. ܡܢܕܝ ܕܒܝܕܥܝܐ ܝܘܚ ܒܣ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܝܠܗ، ܐܘ ܡܢܕܝ ܐܚܪܝܐ حسب الكتاب المقدس ܕܝܘܚ ܒܝܕܥܝܐ ܒܣ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܝܠܗ أعمال الرسل، ܣܘܥܪ̈ܢܐ ܕܫܠܝ̈ܚܐ ܝܢ Acts ܩܦܠܐܘܢ ܩܕܡܝܐ ܓܪܓܐ ܕ14. ܐܘ ܡܢܕܝ ܕܒܝܕܥܝܐ ܝܘܚ ܐܗܐ ܝܠܗ نهاية ܗܡܙܡܬܐ ܒܣ ܕܡܪܬܝ ܡܪܝܡ، ܠܝܬܠܢ ܐܚܪܢܐ ܗܝܟ ܡܢܕܝ. ܩܕ ܐܡܪܐ ܝܗܘܐ ܥܡ ܕܫܠܝ̈ܚܐ، ܝܗܘܐ ܓܘ ܨܠܘܬܐ. ܚܙܝܡܘܢ ܓܢܒܪܘܬܐ ܕܝܗ، عظمة ܕܝܗ ܝܗܘܐ، ܩܕ ܐܝܢ ܐܘܦܢ، ܐܝܢܐ ܐܝܢ ܝܠܗ ܡܢܗ ܡܢ ܕرسل، ܝܠܗ ܓܘ ܨܠܘܬܐ. ܘܗܠ ܕܗܘ دقيقة ܐܚܪܝܐ ܕܚܝܘܗ ܗܕܟܐ ܝܠܗ ܗܘܝܬܐ. So ܩܡܘܕܝ ܐܚܢܢ ܒܝܗܒܐ ܝܘܚ ܐܗܐ عظمة، ܩܡܘ ܒܝܗܒܐ ܝܘܚ ܐܗܐ ܫܘܦܐ؟ ܦܪܝܫܬܐ ܝܠܗ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܡܢ ܟܠܗ ܒܢܬ̈ܐ. ܩܡܘ؟ ܐܝܬ ܗܘܐ ܪܒܐ ܒܢܬ̈ܐ ܓܘ ܐܘܪܫܠܡ. ܒܥܕܢܐ ܕܐܠܗܐ ܒܥܐ تجسد ܥܒܕ ܗܘܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܪܒܐ ܒܢܬ̈ܐ. ܐܝܬ ܗܘܐ ܒܢܬ̈ܐ ܕܡܠܟ̈ܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܒܢܬ̈ܐ ܕܟܗܢ̈ܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܒܢܬ̈ܐ ܕفريسيين، ܦܪ̈ܝܫܐ، Pharisees، ܐܝܬ ܗܘܐ ܪܒܐ ܪܒܐ ܡܢ ܒܢܬ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܐܠܗܐ ܐܚܟܝ ܒܕܐܗܐ ܩܡ ܒܣܡܐ ܠܗ. ܝܥܢܝ ܐܢ ܐܬܚ ܓܫܩܚ ܠܗ ܩܕ ܒܕܘܙܘܬܐ ܝܠܗ ܪܒܐ ܪܒܐ ܡܥܓܒܢܬܐ ܩܡܘ ܐܠܗܐ اختيار ܩܐ ܕܐܗܐ ܥܒܕ ܠܗ. عظمة ܕܝܗ ܐܝܐ ܝܠܗ، ܩܕ ܐܝܡܢ ܕܥܕܬܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܣܗ، ܐܝܡܢ ܕܗܡܙܡܚ ܒܣ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ، ܐܚܢܢ ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܗܡܙܡܚ ܒܣ ܕܡܪܬܝ ܡܪܝܡ خارج نطاق التجسد. ܐܝܡܢ ܕܗܡܙܡܚ ܒܣ ܕܓܢܒܪܘܬܐ ܘعظمة ܕܡܪܬܝ ܡܪܝܡ، ܠܐ ܗܡܙܡܚ ܒܣ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܒܢܘܫܗ، ܐܠܐ ܟܐ ܗܡܙܡܚ ܒܕܗܘ تجسد ܕܗܘܐ ܠܗ، ܕܗܝ ܡܬܓܫܡܢܘܬܐ، ܕincarnation، ܕܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ ܒܫܩܠܐ ܝܠܗ ܡܢ أحشاء ܕܝܗ، ܡܢ ܦܓܪܗ ܘܕܡܗ، ܐܢܫܘܬܐ ܩܐ ܕܝܢ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܝܠܗ عظيمة ܒܕܘܙܘܬܐ، ܝܠܗ ܪܒܐ great، ܣܒܒ ܐܠܗܐ ܩܡ ܓܒܝ ܠܗ. ܗܪ ܒܕܗܝ ܥܕܢܐ ܙܐ ܝܠܗ عظيمة، ܝܠܗ ܓܢܒܪܬܐ، ܝܠܗ ܓܘܪܬܐ. ܣܒܒ ܐܝܢ ܐܝܡܢ ܕܡܠܐܟܐ ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܕܝܗ ܒܬ ܩܒܠܬ ܒܛܢܐ، ܠܐ ܐܡܝܪܗ ܠܐ. ܗܘ ܡܢܕܝ ܐܢܢܩܝܐ ܓܘ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܝܗܘܐ نعم، ܕܟܠܢ ܗܡܙܡܚ ܒܣܗ، the yes، ܕܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܐܡܝܪܗ ܗܐ، ܗܘܐ ܠܝ ܐܝܟ ܨܒܝܢܐ، ܝܢ ܗܘܐ ܠܝ ܐܝܟ ܗܡܙܡܢܘܟ. ܗܪ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܙܐ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܝܠܗ ܓܢܒܪܬܐ، ܝܠܗ ܓܘܪܬܐ. ܣܒܒ ܗܘ ܕܫܡܝܐ ܘܐܪܥܐ ܠܐ ܡܠܝ ܠܗ، ܕܝܠܗ قدوس، ܕܝܠܗ ܐܠܗܐ ܕܥܠ ܟܠ، ܝܠܗ ܥܠܠ ܓܘ ܫܡܝܐ ܕܫܡܝܐ ܘܝܠܗ ܒܟܠܗ ܕܘܟܢ̈ܐ، ܐܕܝܘܡ ܡܢ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ، ܝܢ 2000 ܫܢ̈ܐ ܡܢ ܩܕܡ ܐܕܝܐ، ܒܫܩܠܐ ܝܠܗ ܚܕܐ ܐܢܫܘܬܐ ܫܪܝܪܬܐ. ܡܢ ܦܓܪܐ ܘܕܡܐ ܕܡܪܬܝ ܡܪܝܡ. ܘܐܢ ܫܡܥܚ، ܐܝܡܢ ܕܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܡܠܐܟܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܡܢܗ، ܐܡܪܐ ܫܟܘܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܐܠܗܐ، ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܗܘ ܕܚܝܠܢܐ ܝܠܗ ܘܦܠܚ ܠܗ ܒܝܝ ܫܘܠ̈ܐ ܓܘܪ̈ܐ، صنع بي عظائم. ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܚܙܝܡܘܢ ܡܘܕܝ ܗܘܐ ܡܟܝܟܬܐ ܘܒܣܡܬܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܐܡܪܐ ܩܐ ܓܢܗ ܩܕ ܐܢܐ ܛܘܪܨ ܠܝ عظائم. ܐܠܐ ܗܘ، ܐܠܗܐ ܛܘܪܨ ܠܗ ܒܝܝ ܫܘܠ̈ܐ ܚܝܠܢ̈ܐ ܘܓܢܒܪ̈ܐ. ܘܓܘ ܕܐܗܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܡܘܟܡܠܐ ܗܘ ܪܙܐ ܕعظمة ܕܡܪܬܝ ܡܪܝܡ، ܐܝ ܗܘ سر ܕعظمة ܕܡܪܬܝ ܡܪܝܡ، ܝܠܗ ܩܕ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܐܝ ܫܦܩܬ ܐܠܗܝܬܐ، ܗܘ grace ܕܐܠܗܐ، ܐܝ نعمة إلهية ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، ܩܕ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܓܘ ܚܕ ܠܒܐ ܪܒܐ متواضع. ܓܘ ܚܕ ܠܒܐ ܪܒܐ متواضع. ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܝܗܘܐ ܪܒܐ ܡܟܝܟܬܐ. ܘܒܬ ܚܙܚ ܟܡܐ ܝܗܘܐ ܡܟܝܟܬܐ. ܘسر ܕعظمة ܕܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܫܪܘܝܐ ܝܠܗ ܐܝܡܢ ܕܐܠܗܐ ܓܒܘܝܗ ܝܠܗ ܩܕ ܗܘܝܐ ܚܕܡܬܐ ܘܗܘܝܐ ܝܡܐ. ܗܘܝܐ ܚܕܡܬܐ، ܗܪ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܙܐ ܗܘܝܐ ܝܡܐ. ܣܒܒ ܐܝܢ ܡܢ ܩܕܡ ܕܐܠܗܐ ܓܒܝ ܗܘܐ ܠܗ، ܡܫܝܚܐ ܝܗܘܐ ܓܘ ܠܒܗ. ܗܝܡܢܘܬܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ. ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܝܗܘܐ ܓܘ ܗܝܟܠܐ ܗܡܫܐ. ܐܢܐ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܐܡܝܪܢ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܒܠܟܐ ܐܝܡܢ ܕܦܐܫ ܗܘܐ ܩܪܝܐ ܐܫܥܝܐ 7:14، ܗܐ ܒܬܘܠܬܐ ܒܬ ܒܛܢܐ ܒܬ ܗܨܠܐ ܒܪܘܢܐ، ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܝܗܘܐ ܝܬܒܬܐ ܒܫܡܥܐ. 700 ܫܢ̈ܐ ܡܢ ܩܕܡ ܕܝܗ. ܐܝܢܐ ܠܐ ܝܕܥܐ ܗܘܐ ܗܐ ܒܬܘܠܬܐ ܡܢܝ ܝܠܗ. ܐܝܢܐ ܚܙܝܡܘܢ ܫܦܩܬ ܕܐܠܗܐ ܕܐܟܝ ܗܘܐ ܒܪܫ ܕܐܗܐ ܒܪܬܐ، ܩܕ ܒܫܡܥܐ ܝܠܗ ܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ، ܐܝܢܐ ܠܐ ܝܠܗ ܒܝܕܥܝܐ ܡܢܝ ܝܠܗ، ܗܠ ܥܕܢܐ ܐܬܝܐ، ܗܠ ܙܒܢܐ ܕܬܡܡ، ܕܐܡܪ ܩܐ ܕܝܢ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ، ܐܝܢܐ ܐܝܡܢ ܬܘܡܡ ܠܗ ܙܒܢܐ، ܫܘܕܪܗ ܐܠܗܐ ܠܒܪܘܢܐ ܗܘܐ ܠܗ ܡܢ ܒܟܬܐ، ܗܘܐ ܠܗ ܡܢ ܒܬܘܠܬܐ، ܗܘܐ ܠܗ ܡܢ ܡܪܝܡ. ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܫܡܥ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܓܘ ܗܝܟܠܐ. ܐܝܢܐ ܠܐ ܝܕܥܐ ܗܘܐ ܐܫܥܝܐ ܒܣ ܕܡܢܝ ܗܘܐ ܗܡܙܘܡܐ. ܐܝܢܐ ܚܪܬܐ ܝܕܥ ܠܗ ܩܕ ܝܗܘܐ ܒܘܬ ܕܝܗ ܣܒܒ ܐܠܗܐ ܓܘܒܝܗ ܗܘܐ. ܘܐܝܡܢ ܡܠܐܟܐ ܒܥܒܪܐ ܝܠܗ ܠܟܣܠܗ ܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܫܠܡܐ ܠܟܝ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ، ܫܠܡܐ ܠܟܝ ܡܪܝܡ ܡܟܠܝܬܐ. السلام لك. ܫܠܡܐ ܠܟܝ ܝܐ ܡܪܝܡ، ܡܠܝܬܐ ܫܦܩܬ، ܡܠܝܬܐ نعمة، ܕܝܘܬ ܡܠܝܬܐ ܡܢ grace. ܡܪܢ ܥܡܟܝ. ܓܘ ܕܗܝ ܕܡܪܢ ܥܡܟܝ، ܝܠܗ ܗܝ ܫܪܝܬܐ ܕܚܘܝܕܐ ܕܐܠܗܘܬܐ ܘܕܐܢܫܘܬܐ. ܗܘ جنين ܫܪܘܝܐ ܝܠܗ، ܫܪܐ جنين ܛܪܣ ܩܕ ܬܡܐ. ܐܝܟ ܕܡܠܦܢ̈ܐ علماء ܝܐܡܪܝ جنين ܝܫܪܐ 13 ܫܒ̈ܬܐ ܡܢ ܒܬܪ ܐܡܪܚ. ܐܝܢܐ ܠܐܟܐ ܫܪܘܝܐ ܝܠܗ، ܫܪܘܝܐ ܝܠܗ ܗܡܙܡܬܐ، ܫܪܘܝܐ ܝܠܗ ܚܘܝܕܐ، ܫܪܘܝܐ ܝܠܗ ܗܝ ܚܘܝܕܐ ܕܐܠܗܘܬܐ ܘܕܐܢܫܘܬܐ. ܡܪܢ ܥܡܟܝ. ܘܐܗܐ لقاء، ܐܗܐ ܬܦܩܬܐ ܕܡܠܐܟܐ ܒܡܪܬܝ ܡܪܝܡ، ܡܠܐܟܐ ܓܒܪܝܠ، ܕܘܙܘܬܐ ܠܐ ܝܗܘܐ ܚܕ ܬܦܩܬܐ ܥܝܕܝܬܐ ܒܝܠ ܡܠܐܟܐ ܘܒܝܠ ܒܪܢܫܐ. ܡܠܐܟܐ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܬܦܝܩܐ ܝܠܗ، ܓܒܪܝܠ ܬܦܝܩܐ ܝܠܗ ܒܕܢܝܐܝܠ، ܡܠܐܟܐ ܡܝܟܐܝܠ ܓܘ ܐܘܪܝܬܐ ܒܬ ܚܙܚ. ܐܝܢܐ ܐܗܐ ܬܦܩܬܐ ܕܡܠܐܟܐ ܓܒܪܝܠ ܒܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܝܠܗ ܚܕ لحظة، ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، مفصلية، ܚܕ pivotal ܝܠܗ، ܚܕ ܡܢܕܝ ܝܠܗ ܕܝܠܗ ܐܢܢܩܝܐ ܓܘ تاريخ ܕخلاص ܕܒܪܢܫܘܬܐ. ܗܢܘ ܕܝܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܢܨܪܬ، ܣܒܒ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܟܐ ܚܝܐ ܗܘܐ ܓܘ ܢܨܪܬ. ܗܠܒܬ ܐܢܐ ܚܝܫܐ ܝܘܢ ܕܗܘ ܒܝܬܐ ܕܚܙܝܢ. ܐܝܟ ܕܝܢܐ ܒܐܡܪܐ ܐܘܐ ܝܠܗ ܒܝܬ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ. ܐܕܝܘܡ ܚܕܐ ܒܪܬܐ ܕܝܢ ܠܐ ܚܝܐ ܠܗ ܗܝ ܚܝܘܬܐ ܕܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܚܝܐ ܗܘܐ ܠܗ. ܐܝܢܐ ܐܝ ܓܘ ܢܨܪܬ، ܓܘ ܚܕ ܒܝܬܐ ܦܫܝܛܐ، ܘܒܚܕܐ ܒܪܬܐ ܪܒܐ متواضعة ܝܠܗ ܡܪܝܡ، ܫܪܘܝܐ ܝܠܗ ܡܘܕܝ؟ ܐܗܐ إعلان، ܐܗܐ proclamation، ܐܗܐ إعلان ܒܘܬ ܚܕ ܡܢܕܝ ܕܒܪܝܬܐ ܒܣܦܪܐ ܗܘܐ ܠܗ ܡܢ ܙܒܢܐ ܕܐܕܡ. ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܐܗܐ ܡܢܕܝ؟ ܝܠܗ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܒܬ ܐܬܐ ܡܢܟܝ. مخلص العالم ܒܬ ܐܬܐ ܡܢܟܝ. ܦܪܘܩܐ ܕܥܠܡܐ ܕܩܡ ܙܒܢ ܠܢ ܒܕܡܗ ܩܕܝܫܐ ܡܢܟܝ ܒܬ ܗܘܐ ܝܐ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ. ܒܬ ܐܬܐ ܡܢܟܝ، ܒܬ ܗܘܐ ܐܢܫܐ ܐܝܟ ܕܝܢ، ܒܬ ܐܟܠ، ܒܬ ܫܬܐ، ܒܬ ܡܐܬ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ، ܒܘܬ خلاص ܕܝܟܝ ܘܒܘܬ خلاص ܕܝܢ. ܣܒܒ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܙܐ ܒܓܢܗ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܚܕܝ ܠܗ ܪܘܚܝ ܒܐܠܗܐ ܡܚܝܢܝ، بالله مخلصي، ܣܒܒ ܐܘܦ ܐܝ ܣܢܝܩܬܐ ܝܠܗ ܠخلاص، ܐܘܦ ܐܝ ܙܐ ܣܢܝܩܬܐ ܝܠܗ ܠخلاص. ܘܐܗܐ ܝܠܗ ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ pivotal ܥܕܢܐ، لحظة مفصلية، ܩܕ إعلان ܐܠܗܐ ܒܥܒܕܐ ܝܠܗ ܩܕ ܒܬ ܐܬܐ ܐܠܗܐ ܠܓܒܢ، ܥܡܢܘܐܝܠ، ܐܠܗܐ ܥܡܢ ܒܬ ܚܕܪ ܓܘܢ. ܐܝܡܢ ܡܠܐܟܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܗ ܡܪܢ ܥܡܟܝ، ܒܬ ܗܨܠܬ، ܒܬ ܒܛܢܬ، ܓܘܘܒܐ ܕܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܚܙܝܡܘܢ ܝܗܘܐ ܪܒܐ ܦܫܝܛܐ. ܒܪܬܐ ܙܥܘܪܬܐ ܝܠܗ ܡܣܟܢܬܐ. ܐܕܝܘܡ ܙܒܢܢ ܪܒܐ ܦܪܝܫܐ ܝܠܗ. ܐܚܢܢ ܐܕܝܘܡ ܙܒܢܢ ܪܒܐ ܦܪܝܫܐ ܝܠܗ. ܟܠ ܡܢܕܝ ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܚ. ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܕܝܢ 12، 13 ܫܢ̈ܐ، ܒܢܬ̈ܐ ܕܝܢ 12، 13 ܫܢ̈ܐ، ܟܠ ܡܢܕܝ ܝܕܥܝ. ܟܠ ܡܢܕܝ ܝܕܥܝ. ܐܝܢܐ ܒܙܒܢܐ ܕܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܗܝܟ ܡܢܕܝ ܠܐ ܝܕܥܐ ܗܘܐ. ܝܗܘܐ ܪܒܐ ܒܣܝܛܐ، ܦܫܝܛܐ ܝܗܘܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܒܩܘܪܐ ܝܠܗ ܡܢ ܡܠܐܟܐ: ܐܢܐ ܠܝܢ ܓܒܝܪܬܐ، ܚܕ ܐܢܫܐ ܠܐ ܝܠܗ ܝܕܝܥܐ ܐܠܝ، ܕܐܟܝ ܒܬ ܗܘܝ ܠܝ ܝܠ̈ܐ؟ ܘܝܗܘܐ ܡܢ ܗܩܘܬܗ ܕܒܩܪܐ ܗܘܐ ܠܗ ܐܗܐ ܒܘܩܪܐ. ܐܝܢܐ ܐܝܡܢ ܕܡܠܐܟܐ ܩܡ ܡܦܪܡ ܠܗ ܟܠ ܡܢܕܝ، ܓܘܘܒܐ ܕܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܡܘܕܝ ܝܗܘܐ؟ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܡܠܐܟܐ: ܗܐ ܐܢܐ ܝܘܢ ܚܕܡܬܐ ܕܡܪܝܐ، أمة الرب. ܠܐ ܐܡܝܪܗ ܐܢܐ ܝܘܢ ܝܡܐ ܕܐܠܗܐ. ܐܢܐ ܝܘܢ ܚܕܡܬܐ ܕܡܪܝܐ. ܗܘܝ ܠܝ ܐܝܟ ܗܡܙܡܢܘܟ. ܐܝܟ ܕܐܢܬ ܝܐ ܡܠܐܟܐ ܡܫܚܘܕܐ ܝܘܬ ܩܐ ܕܝܝ، ܐܢܐ ܝܘܢ ܚܕܡܬܐ ܕܡܪܝܐ. ܝܥܢܝ ܡܘ؟ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܡܘ ܒܥܝܐ ܐܡܪܐ ܓܘ ܕܐܝܐ؟ ܠܐ ܝܠܗ ܓܘܘܒܗ ܩܐ ܡܠܐܟܐ، ܐܠܐ ܝܐ ܐܠܗܐ ܡܚܝܢܝ، ܝܐ ܐܠܗܐ ܕܝܣܪܝܠ، ܝܐ ܐܠܗܐ ܕܐܒܪܗܡ ܘܕܝܥܩܘܒ ܘܕܐܝܣܚܩ ܘܕܝܥܩܘܒ ܘܝܣܪܝܠ، ܐܢܐ ܝܘܢ ܚܕܡܬܐ ܕܝܘܟ. ܐܢܐ ܒܬ ܥܒܪܢ ܓܘ ܪܒܐ ܐܚܘܠܬ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܐܢܐ ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ ܩܕ ܐܢܬ ܝܘܬ ܐܠܗܝ. ܐܠܗܐ ܕܗܘܐ ܠܘܟ ܡܢ ܒܢܝ̈ ܝܣܪܝܠ. ܐܢܬ ܝܘܬ ܗܘ ܐܠܗܐ خالق السماء والأرض، السماوات والأرض. ܐܢܬ ܝܘܬ ܦܬܚ ܠܘܟ ܝܡܐ ܕܣܘܦ. ܐܢܬ ܝܘܬ ܡܘܥܒܪ ܠܘܟ ܒܢܝ̈ ܝܣܪܝܠ. ܐܢܬ ܝܘܬ ܦܠܚ ܠܘܟ ܥܓܒܘܝ̈ܬܐ ܡܢ ܒܝܘܟ. ܐܢܐ ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ. ܗܡܙܡܢܘܟ ܐܢܐ ܩܒܘܠܐ ܝܘܢ ܓܘ ܠܒܝ. ܒܬ ܩܒܠܢ ܠܗܘܢ. ܘܙܐ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ، ܨܠܘܬܗ ܗܘܝ ܥܡܢ، ܒܕܐܗܐ عبارة ܒܣܝܡܬܐ ܕܩܡ ܐܡܪܐ ܠܗ: هوذا أنا أمة الرب، ܗܘܝ ܠܝ ܐܝܟ ܗܡܙܡܢܘܟ. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܝܗܘܐ ܒܝܕܥܝܐ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܡܘ ܒܬ ܐܬܝ ܗܘܐ ܒܪܝܫܗ. ܠܐ ܝܗܘܐ ܒܝܕܥܝܐ ܩܕ ܐܝ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕܐ ܐܘܪܚܐ ܡܢ ܒܝܬܠܚܡ ܒܬ ܐܙܠܐ ܗܘܐ ܩܐ ܡܨܪ. ܣܒܒ ܒܪܘܢܗ ܡܢ ܙܥܘܪܘܬܐ ܢܦܝܠܐ ܝܗܘܐ ܣܛܢܐ ܒܪܗ ܩܕ ܩܛܠ ܗܘܐ ܠܗ. ܗܝܪܘܕܣ ܝܗܘܐ، ܐܝܢܐ ܣܛܢܐ ܝܗܘܐ ܦܠܚܐ ܓܘ ܗܝܪܘܕܣ. ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܠܐ ܝܗܘܐ ܒܝܕܥܝܐ ܩܕ ܒܬ ܩܝܡܐ، ܒܬ ܫܩܠܐ ܠܒܪܘܢܗ ܡܢ ܒܝܬܠܚܡ ܘܒܬ ܐܙܠܐ ܩܐ ܡܨܪ. ܠܐ ܝܗܘܐ ܒܝܕܥܝܐ ܩܕ ܒܪܘܢܗ ܒܬ ܦܐܫ ܗܘܐ ܟܘܡܪܐ، رفض، reject ܒܬ ܥܒܕܝ ܗܘܐ ܠܗ ܕܝܠܗ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܘܠܐ ܝܗܘܐ ܒܝܕܥܝܐ ܩܕ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܒܬ ܟܠܝܐ ܗܘܐ ܬܚܘܬ ܙܩܝܦܐ ܕܒܪܘܢܗ. ܠܐ ܝܗܘܐ ܒܝܕܥܝܐ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܒܬ ܟܠܝܐ ܗܘܐ ܬܚܘܬ ܙܩܝܦܐ ܕܒܪܘܢܗ. ܩܕ ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܕܝܗ ܟܗܢܐ: ܒܓܢܐ ܕܝܟܝ ܪܘܡܚܐ ܒܬ ܥܒܪܐ. ܟܠ ܐܢܝ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܠܐ ܝܕܥܐ ܗܘܐ ܠܗܘܢ، ܐܝܢܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܝܕܥܐ ܗܘܐ ܐܚܟܝ: ܗܘ ܐܠܗܐ ܕܗܘܡܙܡ ܠܗ ܡܢܗ ܒܐܘܪܚܐ ܕܡܠܐܟܐ، ܚܝܗ ܓܘ ܐܝܕܐ ܕܡܪܝܐ ܡܘܬܒܬܐ ܝܗܘܐ. So ܒܘܩܪܢ ܐܘܐ ܝܠܗ ܐܕܝܘܡ: ܐܚܢܢ ܚܝ̈ܢ ܟܐ ܣܦܚ ܠܗܘܢ ܒܐܝܕܐ ܕܡܪܝܐ ܝܢ ܠܐ؟ ܘܐܝܡܢ ܒܐܡܪܐ ܝܘܢ ܚܝ̈ܢ ܣܦܚ ܠܗܘܢ ܒܐܝܕ ܡܪܝܐ، ܝܥܢܝ ܡܘܕܝ؟ ܩܕ ܠܐ ܗܘܝܐ ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، ܚܕܟܡܐ ܝܡܪܝ ساعة إلي ساعة لربي. ܐܝܡܢ ܕܐܡܪܚ ܚܝ̈ܢ ܣܦܘܝܐ ܝܘܚ ܒܐܝܕܐ ܕܡܪܝܐ، ܐܝ ܕܝܠܗ ܩܕ ܐܠܗܐ ܓܢܢ ܘܦܓܪܢ ܘܪܘܚܢ ܗܘܝ ܕܝܗ. ܗܘ ܫܪܐ ܓܘܢ، ܗܘ ܡܕܒܪܢ، ܗܘ ܡܠܦ ܠܢ، ܗܘ ܡܦܠܚ ܠܢ. ܡܪܝܡ ܟܠ ܐܢܝ ܠܐ ܝܗܘܐ ܒܝܕܥܝܐ، ܐܝܢܐ ܗܡܘܢܐ ܝܗܘܐ ܩܕ ܗܘ ܐܠܗܐ ܕܩܡ ܓܒܝ ܠܗ ܒܬ ܗܘܐ ܡܢܗ. ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܓܘ ܕܐܗܐ ܝܠܗ ܒܕܘܙܘܬܐ عظمة ܕܝܗ، ܣܒܒ ܝܠܗ ܗܘ ܫܘܦܐ ܕܫܡܝܐ ܘܐܪܥܐ ܒܬܦܩܐ ܝܢܐ ܒܐܘܕܠܐ. ܐܚܢܢ ܓܘ ܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ ܦܝܫܐ ܩܪܝܬܐ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ، ܐܘܦ ܓܘ ܥܕܬܐ ܕܐܩܒܛ ܦܝܫܐ ܩܪܝܬܐ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܫܡܝܐ ܕܬܪܝ. ܘܐܗܐ ܝܠܗ ܗܝ ܪܘܚܢܝܘܬܐ ܕܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ، كنيسة المشرق، ܕܟܐ ܡܦܠܚܐ ܠܗ ܕܐܚܢܢ ܕܝܢ، ܩܕ ܐܚܢܢ ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܗܡܙܡܚ ܒܣ ܕܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܒܢܘܫܗ بمعزل عن التجسد، ܝܥܢܝ ܠܒܕܪ ܡܢ incarnation. ܐܝܬܠܗ ܫܘܦܐ ܪܒܐ ܓܘܪܐ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ، ܐܝܢܐ ܫܘܦܐ ܕܝܗ ܒܘܫ ܓܘܪܐ ܝܠܗ ܣܒܒ ܡܫܝܚܐ ܡܢܗ ܗܘܐ ܠܗ، تجسد ܒܝܗ ܗܘܐ ܠܗ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ، ܥܕܬܐ ܡܥܢܝܐ ܠܐ ܟܠܝܐ ܐܚܟܝ ܠܓܫܩܬܐ ܒܡܪܬܝ ܡܪܝܡ، ܐܠܐ ܟܐ ܓܫܩܐ ܠܕܗܘ ܒܗܪܐ ܐܠܗܝܐ ܕܒܪܘܢܗ ܕܡܢܗ ܗܘܐ ܠܗ. ܣܒܒ ܗܘ ܕܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܩܡ ܛܥܢܐ ܠܗ ܓܘ ܥܘܒܐ ܕܝܗ، ܓܘ ܟܣܐ ܕܝܗ، ܠܐ ܝܗܘܐ ܚܕ ܒܪܢܫܐ ܥܝܕܝܐ. ܠܐ ܝܗܘܐ ܩܕ ܚܕ ܒܪܢܫܐ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܗܘܨܠ ܠܗ ܚܪܬܐ ܐܠܗܐ ܫܪܝ ܠܗ ܓܘܗ. ܐܘܐ ܝܠܗ كفر، ܝܠܗ blasphemy، ܝܠܗ ܟܦܘܪܝܐ ܩܕ ܚܕ ܐܢܫܐ ܬܚܡܢ ܐܡܪ، ܗܐ، ܡܫܝܚܐ ܗܘܐ ܠܗ ܚܪܬܐ ܐܠܗܐ ܫܪܝ ܠܗ ܓܘܗ. ܐܘܐ ܝܠܗ كفر. ܕܡܪܢ ܐܡܝܪܗ، ܕܡܠܐܟܐ ܐܡܝܪܗ، ܡܪܢ ܥܡܟ، ܡܢ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܗܘܐ ܠܗ اتحاد اللاهوت والناسوت ܓܘ ܟܣܐ ܕܡܪܬܝ ܡܪܝܡ. So ܗܘ ܕܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܩܡ ܗܨܠܐ ܠܗ ܝܠܗ ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ، ܝܠܗ ابن الله، Son of God، ܕܝܠܗ ܗܪ ܒܕܗܝ ܥܕܢܐ ܗܝ كلمة أزلية، ܕܝܠܗ ܠܘܓܘܣ ܒܓܢܗ، ܐܝܢܝ ܕܡܢ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܫܩܠ ܠܗ ܐܢܫܘܬܐ ܩܐ ܕܝܢ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܝܡܢ ܕܗܡܙܡܚ ܐܘܦ ܙܐ ܒܣ ܕܒܫܪܐ، annunciation، ܐܝܡܢ ܕܗܡܙܡܚ ܒܣ ܕܣܘܒܪܐ، ܐܚܢܢ ܗܡܙܘܡܐ ܝܘܚ ܒܣ ܕܚܕ إعلان ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ، ܝܠܗ ܥܒܪܬܐ ܕܚܕ ܐܠܗܐ ܕܝܠܗ أزلي، ܚܕ إله ܕܝܠܗ أزلي، ܕܝܠܗ ܒܥܒܪܐ ܓܘ زمن، ܕܝܠܗ ܒܥܒܪܐ ܓܘ ܥܕܢܐ، ܣܒܒ ܐܠܗܐ ܝܠܗ خارج التايم. ܐܠܗܐ ܝܠܗ ܠܒܕܪ ܡܢ ܥܕܢܐ. ܓܘ بشارة ܘܡܢ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܗܘܝܐ؟ ܐܠܗܐ ܕܝܠܗ أزلي ܥܒܪܐ ܝܠܗ ܓܘ timing ܕܝܢ، ܥܒܪܐ ܝܠܗ ܓܘ زمن ܕܝܢ. ܘܗܘ ܐܠܗܐ ܕܝܠܗ غير المنظور، invisible ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، ܕܠܐ ܦܐܫ ܚܙܝܐ، ܐܕܝܘܡ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܒܗܘܝܐ؟ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܚܙܝܐ ܓܘ ܦܪܨܘܦܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܓܘ ܦܪܨܘܦܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܓܘ ܦܪܨܘܦܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܕܝܠܗ ܐܠܗܐ ܒܓܢܗ. ܗܘ ܝܗܘܐ ܕܒܢܝ̈ ܝܣܪܝܠ ܟܐ ܝܕܥܝ ܗܘܘ ܠܗ، ܐܕܝܘܡ ܝܠܗ المسيح الله المتجسد. ܗܘ ܝܠܗ. ܫܡܥ ܠܘܟܘܢ ܓܘ ܓܠܝܢܐ، ܡܘܟܪܙ ܠܗܘܢ ܟܗܢ̈ܐ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܕܐܟܝ لاهوت ܕܝܗ ܫܘܪܐ ܠܗ ܒܗܪܘܢܐ ܓܘ ܕܗܝ ناسوت ܕܫܩܝܠܐ ܠܗ ܡܢ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܝܠܗ ܗܘ غير المنظور، ܐܠܗܐ ܠܐ ܦܐܫ ܚܙܝܐ، ܐܢܫܐ ܠܐ ܝܠܗ ܚܙܝܐ ܩܐ ܐܠܗܐ، ܐܡܝܪܗ ܝܘܚܢܢ. ܐܝܢܐ ܒܡܢܝ ܐܚܢܢ ܩܡ ܝܕܥܚ ܠܗ؟ ܒܒܪܘܢܐ. ܗܘ ܕܝܗܘܐ غني، ܗܘ ܕܝܗܘܐ ܥܬܝܪܐ، ܕܝܠܗ ܫܡܝܐ ܘܐܪܥܐ ܕܝܗ، ܐܝܟ ܕܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܕܡܪܝܐ ܝܠܗ ܐܪܥܐ ܒܡܠܐܗ، ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܡܪܝܐ ܝܠܗ. ܐܕܝܘܡ ܥܒܪܗ ܓܘ عالم الفقر ܕܝܢ، ܗܘܐ ܠܗ ܦܩܝܪܐ، ܗܘܐ ܠܗ ܡܣܟܝܢܐ، ܘܒܪܐ ܠܗ ܡܢ ܚܕܐ ܒܪܬܐ ܦܫܝܛܬܐ، ܠܐ ܡܢ ܡܠܟ̈ܐ، ܘܠܐ ܡܢ ܙܢܓܝܢ، ܠܐ، ܐܠܐ ܒܪܐ ܠܗ ܡܢ ܚܕܐ ܒܪܬܐ ܦܫܝܛܬܐ. ܘܗܘ ܕܝܗܘܐ رب الحياة، ܗܘ ܕܝܗܘܐ ܚܝ̈ܐ ܘܡܘܬܐ ܝܢܐ ܒܐܝܕܗ، ܐܕܝܘܡ ܗܘ ܒܥܒܪܐ ܝܠܗ ܠ عالم الموت، ܒܥܒܪܐ ܝܠܗ ܓܘ ܡܘܬܐ ܩܕ ܒܬ ܩܒܠ ܚܫܐ ܘܡܘܬܐ. ܐܝܢܐ ܒܡܘܬܗ ܡܘ ܒܬ ܥܒܕ؟ ܒܬ ܩܐܡ ܡܢ ܓܘ ܕܡܝ̈ܬܐ. ܒܬ ܥܒܕ ܓܠܝܒܘܬܐ. ܒܬ ܐܡܪ ܩܐ ܕܝܝ ܘܩܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܐܚܢܢ ܕܝܘܚ ܚܛܝ̈ܐ، ܒܬ ܐܡܪ ܩܐ ܕܝܝ ܘܩܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܐܢܐ ܩܝܡܐ ܝܘܢ ܡܢ ܓܘ ܕܡܝ̈ܬܐ، ܐܚܬܘܢ ܒܫܡܝ ܒܬ ܓܘ ܕܡܝ̈ܬܐ. ܐܚܬܘܢ ܒܫܡܝ ܐܝܬܠܘܟܘܢ حياة الأبدية. ܐܚܬܘܢ ܒܫܡܝ ܐܝܬܠܘܟܘܢ ܦܘܪܩܢܐ. ܐܚܬܘܢ ܒܫܡܝ ܐܚܟܝ ܐܝܬܠܘܟܘܢ ܡܠܟܘܬܐ ܕܐܠܗܐ. ܐܚܬܘܢ ܒܫܡܝ ܟܠܘܟܘܢ ܫܡܢܘܟܘܢ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܟܬܝܒܐ ܓܘ سفر الحياة. ܐܚܬܘܢ ܒܫܡܝ ܒܬ ܗܘܝܬܘܢ ܐܝܟܐ ܕܝܘܢ ܐܢܐ، ܐܘܦ ܐܚܬܘܢ ܬܡܐ ܒܬ ܗܘܝܬܘܢ. ܘܐܗܐ ܝܠܗ عظمة ܕܡܪܝܡ. ܒܬ ܚܙܚ ܠܗ ܡܢܕܪܫ، ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܒܫܪܝܬܐ، ܗܘ ܕܫܡܝܐ ܘܐܪܥܐ ܠܐ ܡܠܝܐ ܠܗ ܐܕܝܘܡ ܒܗܘܝܐ ܝܠܗ ܡܢܗ. ܗܘ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܒܘܬ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ، عظمة ܕܝܗ، greatness ܕܝܗ ܝܠܗ ܒ تواضع ܕܝܗ، ܒܡܟܝܟܘܬܐ ܕܝܗ، ܒ humility ܕܝܗ، ܒ humbleness ܕܝܗ. ܚܙܝܡܘܢ ܐܝܡܢ ܕܡܠܐܟܐ ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܕܝܗ ܒܬ ܗܘܝܬ ܝܡܐ ܩܐ ܡܫܝܚܐ، ܒܬ ܗܨܠܬ ܒܪܘܢܐ، ܒܪܘܢܐ ܕܥܠܝܐ ܒܬ ܦܐܫ ܩܪܝܐ، ܡܘܕܝ ܥܒܕ ܠܗ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ؟ ܡܘ ܥܒܕ ܠܗ؟ ܗܝܟ ܡܢܕܝ ܠܐ ܥܒܕ ܠܗ. ܐܕܝܘܡ ܐܝܡܢ ܕܚܕܐ ܒܪܬܐ ܒܓܘܪܐ ܝܠܗ، ܐܚܟܝ ܒܫܡܥܐ ܝܠܗ، ܘܪܒܐ ܚܕܘܬܐ ܝܠܗ ܐܚܢܢ ܩܕ ܡܠܬܢ ܙܝܕܐ، ܐܚܟܝ ܒܫܡܥܐ ܝܠܗ ܩܕ ܝܠܗ ܒܛܢܬܐ، ܟܠܗ ܕܘܢܝܐ ܡܫܚܕܐ ܠܗ. ܟܠܗ ܕܘܢܝܐ ܡܫܚܕܐ ܠܗ. ܐܝܢܐ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܐܝܢܐ ܒܛܢܐ ܒܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܡܘ ܥܒܕ ܠܗ؟ ܐܡܪܐ، ܐܡܝܪܗ ܒܬ ܗܘܝܐ ܝܡܐ ܕܒܪܘܢܐ ܕܥܠܝܐ، ܡܘ ܥܒܕ ܠܗ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ؟ ܚܫ ܠܗ ܩܐ ܐܢܫ̈ܐ ܐܡܝܪܗ، ܚܙܝܡܘܢ، ܓܫܩܘܢ ܒܝܝ، خاف ܚܫܒܝܬܘܢ ܐܢܐ ܝܘܢ ܡܣܟܢܬܐ، ترى ܐܢܐ ܒܬ ܗܘܝܢ ܝܡܐ ܕܦܪܘܩܐ ܕܥܠܡܐ، ܗܐ؟ أبداً. ܡܘ ܡܘܚܙܐ ܠܗ؟ ܡܟܝܟܘܬܐ. ܠܐ ܛܠܒ ܠܗ ܩܕ ܐܢܫ̈ܐ ܡܪܡܝ ܠܗ، ܚܩܪܝ ܠܗ، ܗܡܙܡܝ ܒܣܗ. ܠܐ ܛܠܒ ܠܗ ܗܘ ܡܢܕܝ. بالعكس، ܗܝ ܒܟܬ ܕܐܝܢ ܡܘ ܥܒܕ ܠܗ؟ ܒܘܫ ܡܘܟܦ ܠܗ ܓܢܗ. ܠܐ ܡܘܚܙܐ ܠܗ ܩܕ ܐܝ ܝܠܗ مميزة، ܟܕ ܝܗܘܐ مميزة، ܐܠܐ ܚܝܐ ܠܗ ܓܘ ܕܗܝ عظمة ܕܝܗ. ܓܪܫ ܕܐܝܢ ܩܕ ܐܡܝܪܗ ܡܠܐܟܐ ܒܬ ܗܘܝܬ ܝܡܐ ܕܦܪܘܩܐ ܕܥܠܡܐ ܒܚܦܨܠܝܢ ܗܘ ܐܚܪܢܐ، ܐܝܢ ܡܘ ܥܒܕ ܠܗ؟ ܩܡ ܠܗ، ܚܫ ܠܗ ܟܣ ܐܠܝܫܒܥ ܚܠܬܗ. ܚܕܟܡܐ ܐܡܪܐ ܝܢܐ ܩܕ ܐܠܝܫܒܥ ܝܗܘܐ ܚܠܬܗ ܕܝܗ. ܚܫ ܠܗ ܩܕ ܟܣ ܐܠܝܫܒܥ ܩܡܘ؟ ܠܐ ܩܕ ܐܡܪܐ ܩܐ ܐܠܝܫܒܥ، ܚܙܝ، ܐܢܐ ܗܕܝܐ، ܡܢ ܗܕܝܐ ܘܒܬܪ ܝܘܢ ܝܡܐ ܕܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ. ܠܐ، ܠܐ. ܚܫ ܠܗ ܩܕ ܥܒܕܐ ܠܗ خدمة. ܚܫ ܠܗ ܩܕ ܥܒܕܐ ܠܗ service. ܣܒܒ ܐܠܝܫܒܥ 6 ܝܪ̈ܚܐ ܡܢ ܩܕܡ ܡܢܗ ܒܛܢܬܐ ܝܗܘܐ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܗܝ عظمة ܕܡܪܬܝ ܡܪܝܡ، ܓܘ تواضع ܕܝܗ. ܚܫ ܠܗ ܩܕ ܥܒܕܐ ܚܠܡܬ ܩܐ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ. ܘܐܝܡܢ ܕܒܪܢܫܐ، ܩܐ ܐܠܝܫܒܥ، ܐܝܡܢ ܕܒܪܢܫܐ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܐܝܡܢ ܕܒܪܢܫܐ ܦܐܫ ܡܠܝܐ ܡܢ ܪܘܚܐ ܕܐܠܗܐ، ܘܐܠܗܐ ܗܘܐ ܫܪܝܐ ܓܘܗ، ܐܝܡܢ ܕܒܪܢܫܐ، ܫܡܥܡܘܢ ܐܠܝ، ܐܝܡܢ ܕܒܪܢܫܐ ܡܠܝܐ ܝܠܗ ܡܢ ܪܘܚܐ ܕܐܠܗܐ ܘܐܠܗܐ ܝܠܗ ܥܡܗ، ܗܘ ܒܪܢܫܐ ܒܬ ܗܘܐ ܚܕ ܐܢܫܐ ܡܟܝܟܐ ܕܥܒܕ خدمة، ܕܥܒܕ ܗܘܐ متواضع ܘܗܘܐ ܒܚܕܡܐ ܩܐ ܡܪܝܐ ܘܩܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ممكن ܩܕ ܩܐ ܚܘܬܡܐ ܕܗܡܙܡܬܝ ܒܬ ܐܡܪܢ، ܓܢܒܪܘܬܐ ܝܢ ܓܘܪܘܬܐ ܕܡܪܬܝ ܡܪܝܡ، عظمة ܕܡܪܝܡ، ܝܗܘܐ ܓܘ ܚܩܪܗ ܩܐ ܐܠܗܐ، تعظيم ܕܝܗ ܩܐ ܐܠܗܐ. ܡܘܕܝ ܐܡܝܪܗ؟ ܐܝܡܢ ܕܩܡ ܚܫ ܠܗ ܟܣ ܐܠܝܫܒܥ، ܣܒܒ ܐܠܝܫܒܥ ܩܡ ܚܙܝܐ ܠܗ، ܡܐܝܟܐ ܝܠܗ ܐܗܐ ܝܡܐ ܕܡܪܝ ܐܬܝܐ ܟܣܠܝ؟ ܐܝܡܢ ܕܐܢܬ ܝܐ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܕܪܝ ܠܟܝ ܫܠܡܐ ܐܠܝ، ܝܠܐ ܓܘ ܟܣܝ ܦܨܚ ܠܗ. ܝܘܚܢܢ ܦܨܚ ܠܗ. ܚܕܟܡܐ ܡܠܦܢ̈ܐ ܒܐܡܪܐ ܝܢܐ ܒܩܝܡܐ ܝܠܗ ܝܘܚܢܢ ܓܘ ܪ̈ܚܡܐ ܕܝܡܗ ܒܣܓܕܐ ܝܠܗ ܩܐ ܦܪܘܩܐ ܕܥܠܡܐ ܕܝܠܗ ܓܘ أحشاء ܕܡܪܬܝ ܡܪܝܡ. ܦܨܚ ܠܗ ܝܠܐ ܓܘ ܟܣܝ. ܐܝܢܐ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܡܢ ܓܒܐ ܕܐܡܪܐ، ܗܐ، ܩܡܘܕܝ ܠܐ ܝܕܥܬ ܐܢܐ، ممكن ܗܘܝܐ ܗܘܐ ܐܕܝܘܡ ܓܘ ܕܐܗܐ ܙܒܢܐ ܕܝܢ ܒܐܡܪܐ، ܗܐ، ܩܡܘܕܝ ܠܐ ܝܕܥܬ ܐܢܐ ܡܢܝ ܝܘܢ؟ ܐܢܐ ܒܬ ܗܘܝܢ ܝܡܐ ܕܦܠܢ ܘܦܠܢ. ܚܙܝܬܘܢ ܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܪܒܐ ܐܚܢܢ ܒܘܣ ܕܝܘܚ ܕܚܠܐ ܓܢܢ، ܗܡܫܐ ܝܘܚ ܒܚܩܪܐ ܓܢܢ، ܐܢܐ ܘܐܢܐ ܘܐܢܐ. ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ، ܐܝܡܢ ܕܐܠܝܫܒܥ ܗܕܟܐ ܝܗܒܠܗ ܩܐ ܕܝܗ ܐܗܐ ܫܘܡܗܐ، ܣܒܒ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܗܘܐ ܒܐܠܝܫܒܥ. ܐܝܢ ܕܪܐ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܡܘ؟ ܐܢܐ ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܥܕܢܐ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܪܫܗ ܡܘܟܦ ܠܗ. ܪܫܗ ܡܘܟܦ ܠܗ. ܣܒܒ ܠܐ ܒܥܝܐ ܚܩܪܐ ܡܢ ܒܪܢܫܐ. ܐܝܡܢ ܕܪܫܢ ܗܘܐ ܪܡܐ ܗܡܫܐ ܥܠܠ ܓܘ ܫܘܩܐ، ܐܚܢܢ ܒܥܝ ܚܩܪܐ ܡܢ ܒܪܢܫܐ. ܐܝܢܐ ܪܫܗ ܡܘܟܦ ܠܗ. ܪܫܗ ܡܘܟܦ ܠܗ، ܡܘ ܐܡܝܪܗ؟ ܐܡܝܪܗ ܓܪܘܘܣܐ ܝܠܗ ܓܢܝ ܠܡܪܝܐ. تعظم نفسي للرب. ܐܢܐ ܒܚܩܪܘܟ ܝܘܢ ܝܐ ܡܪܝܐ. ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܚܠܬܝ ܐܠܝܫܒܥ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܝ ܠܐ ܝܠܗ ܡܢܝ. ܠܐ ܝܠܗ ܡܢܝ. ܝܠܗ ܡܢܘܟ ܝܐ ܡܪܝܐ. ܕܐܢܐ ܝܘܢ ܚܕܐ ܒܪܬܐ ܝܬܘܡܬܐ. ܠܝܬ ܠܝ ܠܐ ܒܒܐ ܘܠܐ ܝܡܐ. ܒܢܘܫܝ ܝܘܢ. ܚܕ ܛܠܝܒܐ ܩܡ ܗܘܝ ܠܝ ܕܝܠܗ ܝܘܣܦ، ܕܝܠܗ ܚܙܡܐ ܕܝܝ، ܛܠܝܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܝ. ܟܠܗ ܐܗܐ ܕܩܡ ܥܒܕܬ ܠܗ ܩܐ ܕܝܝ، ܡܢ ܟܠܗ ܒܢܬ̈ܐ ܩܐ ܕܝܝ ܓܘܒܝ ܠܘܟ ܝܐ ܡܪܝܐ، ܡܢ ܟܠܗ ܒܢܬ̈ܐ ܕܥܒܪ̈ܝܐ، ܥܒܪ̈ܝܬܐ. ܐܝܐ ܟܠܗ ܡܢܘܟ ܝܠܗ، ܣܒܒ ܐܢܬ ܝܘܬ ܩܕܝܫܐ. ܐܢܬ ܝܘܬ ܐܠܗܐ، ܐܢܬ ܝܘܬ ܒܪܝܢܐ ܕܫܡܝܐ ܘܐܪܥܐ، ܐܢܬ ܝܘܬ ܝܐ ܡܪܝܐ ܓܘܫܩ ܠܘܟ ܒܡܟܝܟܘܬܐ ܕܚܕܡܬܘܟ. ܚܙܝܡܘܢ ܐܡܝܪܗ، ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܓܘܫܩ ܠܘܟ ܒܡܟܝܟܘܬܐ ܕܚܕܡܬܘܟ، بتواضع ܕܚܕܡܬܘܟ. ܐܠܗܐ ܒܬ ܫܪܐ ܒܝܘܟ، ܒܬ ܫܪܐ ܒܝܢ ܟܠܢ ܐܝܡܢ ܕܝܘܚ متواضعين. ܐܝܢܐ ܐܝܡܢ ܕܪܫܢ ܡܪܡܚ ܠܗ، ܐܝܡܢ ܕܗܘܚ ܥܠܠ، ܐܝܡܢ ܕܒܥܝܚ ܚܩܪܐ ܕܓܢܢ، ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܐܠܗܐ ܠܐ ܫܪܐ ܓܘܢ. ܐܢ ܗܘܚ ܡܠܟ̈ܐ، ܐܢ ܗܘܚ ܡܕܒܪ̈ܢܐ، ܐܢ ܗܘܚ ܟܗܢ̈ܐ، ܐܢ ܗܘܚ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܝܘܚ، ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܐܠܗܐ ܠܐ ܫܪܐ ܓܘ ܪ̈ܘܚܬܐ ܕܝܢܐ ܪ̈ܡܐ. أبداً. ܣܒܒ ܗܘ ܕܝܗܘܐ ܪܡܐ ܕܫܡܝܐ ܕܫܡܝܐ، ܕܡܠܐܟ̈ܐ ܘܠܓܝܘܢ̈ܐ ܕܡܠܐܟ̈ܐ ܟܐ ܥܒܕܝ ܠܗ service، ܕܝܠܗ ܡܫܝܚܐ ܐܕܝܘܡ ܒܟܝܦܐ ܝܠܗ ܩܕ ܚܠܠ ܐܩܠ ܕܬܠܡܝ̈ܕܐ. ܐܝܟ ܕܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܐܡܪܢ، ܐܝ ܕܘܟܐ ܒܘܫ ܟܘܦܬܐ ܓܘ ܦܓܪܐ ܕܒܪܢܫܐ ܝܠܗ قدم ܕܝܗ. ܡܫܝܚܐ ܬܡܐ ܨܠܐ ܠܗ، ܠܐܩܠ ܕܝܢ ܨܠܐ ܠܗ. ܐܝܢܐ ܐܢܐ ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܒܥܝܢ ܨܠܢ، ܠܐ ܐܢܬ ܒܥܝܬ ܨܠܬ، ܠܐ ܐܢܬ ܒܥܝܬ ܨܠܝܬ. ܐܝܢܐ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܨܠܐ ܠܗ، ܕܐܡܝܪܗ تعظم نفسي للرب. ܐܝܢܐ ܗܘ ܡܢܕܝ ܐܚܪܝܐ ܕܐܡܪܢ ܠܗ، ܩܕ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܒܫܒܩܐ ܝܠܗ ܚܕ وصية ܩܐ ܕܝܢ. ܒܫܒܩܐ ܝܠܗ ܚܕ، ܐܢܐ ܓܗܐ ܕܗܡܙܡܢ ܚܫܒܢ ܗܠܐ 5 دقيقة ܝܠܗ، ܐܝܢܐ ܥܕܢܐ ܓܪܫܐ ܝܠܗ ܓܠܕܐ. ܟܠ ܕܐܟܝ ܕܗܘܝܐ. ܚܕ وصية ܒܫܒܩܐ ܝܠܗ، ܚܕ ܡܣܦܝܢܘܬܐ ܒܫܒܩܐ ܝܠܗ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܩܐ ܕܝܢ. ܐܝܢܐ ܒܝܠܦܐ ܝܘܚ ܡܢ ܝܘܚܢܢ 2 ܩܦܠܐܘܢ ܕ5. ܐܝܡܢ ܕܝܠܗ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܟܬܝܒܬܐ ܓܘ ܚܠܘܠܐ، ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܬܡܐ. ܐܬܝܐ ܝܠܗ ܛܠܒܐ ܝܠܗ ܡܢ ܡܪܢ، ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܚܡܪܐ ܦܪܩ ܠܗ. ܡܫܝܚܐ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܗ، ܫܒܘܩ ܠܗ ܗܕܝܐ، ܒܚܦܨ ܠܗ. ܡܐ ܠܟܝ ܡܢܝ ܝܐ ܒܟܬܐ، ܥܕܢܝ ܠܐ ܝܠܗ ܐܬܝܬܐ. ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܒܚܫܐ ܝܠܗ ܟܣ ܕܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܕܡܝܬܝ ܗܘܘ ܡܝ̈ܐ، ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܝ̈ܐ ܩܪܩܘܙܐ ܝܢܐ، ܐܡܪܐ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܐܡܪ ܠܘܟܘܢ ܥܒܘܕܘܢ. ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܦܩܕ ܠܘܟܘܢ، ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܐܡܪ ܠܘܟܘܢ ܥܒܘܕܘܢ. ܝܥܢܝ ܒܚܦܨ ܠܗ، مهما قال لكم فافعلوه. ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ. ܐܕܝܘܡ ܗܝ وصية ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ. ܩܕ ܐܕܝܘܡ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܒܥܝܐ ܐܡܪܐ ܩܐ ܕܝܢ، ܐܢܐ ܗܘܨܠ ܠܝ ܩܐ ܡܫܝܚܐ. ܐܢ ܒܥܝܬܘܢ ܩܕ ܗܘܝ ܠܘܟܘܢ خلاص ܘܦܘܪܩܢܐ، ܝܠܗ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܡܫܝܚܐ ܐܡܪ ܠܗ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܗܘ ܥܒܘܕܘܢ ܝܠܗ. ܠܐ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܐܢܐ ܐܡܪܢ ܠܗ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ. ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܒܪܘܢܝ ܐܡܪ ܠܗ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܥܒܘܕܘܢ ܝܠܗ. وصايا ܕܒܪܘܢܝ ܢܛܘܪܘܢ ܝܠܗܘܢ. ܡܢܕܝ ܕܐܡܪ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܩܕ ܐܢ ܚܠܡܬܟܪ̈ܐ ܐܡܪܐ ܥܒܘܕܘܢ ܝܠܗ. ܣܒܒ ܒܪܘܢܗ ܝܠܗ خلاص. ܐܕܝܘܡ ܗܝ وصية ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܒܝܗܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ. ܘܚܙܝܡܘܢ، ܗܠ ܐܝܟܐ ܝܗܘܐ، ܩܕ ܟܡܐ ܝܠܗ عظمة ܓܘܪܬܐ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ. ܗܝ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܕܗܘܨܠ ܠܗ ܒܪܘܢܗ، ܒܟܠܝܐ ܝܠܗ ܩܡ ܬܚܘܬ ܙܩܝܦܐ ܕܒܪܘܢܗ ܕܝܠܗ ܒܚܙܝܐ. ܟܠܝܐ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ ܘܗܘ ܒܡܝܬܐ. ܒܚܙܝܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܥܪܩ ܠܗ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ، ܗܐ؟ ܠܐ ܥܪܩ ܠܗ. ܠܐ ܝܗܘܐ ܐܚܟܝ ܓܘ ܫܪܝܬܐ ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܡܠܐܟܐ ܗܐ، ܗܘܐ ܠܝ ܗܡܙܡܢܘܟ، ܐܠܐ ܟܠܐ ܠܗ، وقفت. ܗܠ ܕܗܘ دقيقة ܐܚܪܝܐ ܬܚܘܬ ܙܩܝܦܐ ܕܒܪܘܢܗ. ܘܩܡ ܚܙܝܐ ܠܗ ܒܪܘܢܗ ܒܥܝܢܐ ܕܓܢܗ ܒܡܝܬܐ. ܐܝܢܐ ܟܠܐ ܠܗ ܣܒܒ إيمان ܕܝܗ ܝܗܘܐ ܓܘܪܐ. عظمة ܕܝܗ ܐܗܐ ܝܠܗ، ܟܠܐ ܠܗ ܣܒܒ إيمان ܕܝܗ ܝܗܘܐ ܓܘܪܐ. ܘعظمة ܕܝܗ ܝܗܘܐ ܩܕ ܐܘܦܢ ܒܪܘܢܗ ܡܝܬ ܠܗ ܘܩܡ ܠܗ ܘܣܩ ܠܗ ܡܢ ܫܡܝܐ، ܐܝܢܐ ܐܝ ܝܬܒܬܐ ܝܗܘܐ ܨܠܘܝܐ ܡܢ الرسل. يا رب ܐܚܢܢ ܟܐ ܨܠܚ ܝܢ ܠܐ؟ ܟܐ ܨܠܚ ܨܠܘܬܐ ܝܢ ܠܐ؟ ܟܐ ܩܪܚ كتاب المقدس ܝܢ ܠܐ؟ ܐܝܢܐ ܐܗܐ ܒܪܬܐ ܕܐܚܢܢ ܟܠܢ ܟܐ ܒܥܝܚ ܠܗ، ܝܗܒܚ ܠܗ ܫܘܦܐ ܪܒܐ ܥܠܝܐ، ܩܡ ܐܡܪܢ ܠܘܟܘܢ ܕܐܟܝ ܝܗܘܐ عظمة ܕܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܓܘ ܕܐܗܐ ܗܝܘܐ. ܨܠܘܬܗ ܡܛܝ ܩܐ ܟܠܢ. ܐܡܝܢ.